What's up, man? Kọyọ. Kọyọ, boy. Kọyọ. Kọ. Kọyọ. Kọ. Wa re zobọ ẹ. Eh, ma re zobọ. Wa re ma zobọ ẹ. Iya, o ke ni ra eji. Kọ baba. Baba ọgbẹn. Eh? Baba. Baba, mo yi wẹ kpo. Wa wẹ ne I mudia nia, wu khian ji igho mẹ. Wa wẹ uwu a ji igho ni, je ni. Mo wo wẹ ne I mudia, baba, vbe khian kpa o. Eh? Baba, wẹ ne I mudia mẹ. Nẹmwẹ. Nẹmwẹ. Mẹ ma nọ wẹ igho vbe ogie na, wẹ ma vbe igho gu wẹ. Wẹ, igho na sọ bọ ya. Do you know how I get to my pocket? Wẹ na sọ bọ igho na. Igho me, I need to go, ya re. Igho me ne khian re. Baya, me, wo, wa ni, wa ya, bi igho, bo gbe ni, gbe yo igho ni e. The money became a temptation. Ah! Renata. Igho me, me a rieki. Me. Nẹmwẹ. Baba, rhie ọna mẹ. Ye mẹ ne ukhun rhie ba ẹre. Eya. Ye mẹ. Wa le wa le ne mu wa. La ye mẹ. Come on, give it to him. Sọkọ gba ẹ, ọgba ẹ. I say, give it to him. Wẹ ma je mẹ mẹ se. Ọmọ ido ha mi mẹ wẹ iye Festus ni, ọ dọ iye Stella. Wẹ vbe gha mẹ wẹ iye Stella nọ. Eba iye Festus, ẹhẹn. Okhuo ọkpa ọsẹ ọre gha mẹ wẹ, ẹ wa wa vbe Festus vbe rọ, wẹ iye Stella kha, mẹ i se gha rọ, wẹ iye Stella nọ. Stella ni mẹ kha ni, Stella. My friend, girlfriend mẹ nọ. Eh, Stella, ọ mẹ mẹ, wẹ iye Stella mẹ mẹ wo. Mẹ na. Eh, u mẹ rugbo, ma rugbo ya. Iye Stella o, ke Stella o, eh, ọkpa eva ghi ra. Ẹ wo. Mẹ wẹ wa rẹn iye Stella kọ ba wẹ kọ Stella do, eh, wẹ tẹ Stella iguyọ. Eh, wa yọ ni khana nia. Egbe Osa ni ẹ gia si. Ọ gia, wẹ na gua kẹna, 15,000 a gua kẹna. Igba si ya ni, wẹ two friends Stella. Egbe rọ gia wa. Adagbe. Du mẹ ti yo gun ẹgie wan vbe rẹn, ọ ya si Osa ni. Oh, ẹsunu. Avbe egbe orhuọnmwa. Ẹ, but you know, ọ di gba na 15,000. Igba ya ni without friends Stella. Igba ya ni a. Enu wẹ a ru. Ne ọmọmọ ku, ọ mu ẹgbotọ. U ma rẹn? Ọmwa ne ọmọmọ ku ye oku rre ni, ne ọ vbe mu ẹgbotọ. Ẹ, wẹ na demu. Wẹ cancel igho ni. For what? Bẹ ya cancel, bẹ ya mi igho mwẹ. Ya winna yọ. Let it out, so that Ẹ 15,000, wa rhie igho mẹ, wa rhie igho mẹ, wa rhie 20 more than 15 wẹ vbọ. Ẹgbọn ẹdun ni, bẹkẹ ni ẹgbọn ẹdun atọn na, ya mẹ igho rre gun, ẹgbọn ẹdun ṣe wẹ ni wẹ la kọ. Dẹ, Adegbe, ne ọ rhie pa ya ọna, ọ ma i like ẹre. Iwinna yọ, ya yọ 20,000. Iwinna yọ 20,000, u rhie 5,000 mẹ. Bẹdẹ 15 wẹ. Du ku ẹvbe rriọ. Eh, ọ ka mẹ, a wa wo Stella, ọ ma ka mẹ, iye wẹ mẹ wo, ọ ma ka mẹ ka Stella. Adegbe, I take a risk. A risk you will take now. Okay, yeah, yeah. Ọ ghi ya, ọ ghi mẹ, yes, Stella. Ghe, wọn mu awu. Vbene u na wẹ ebe ni, ẹgbẹ na cancel. Vbe isọlẹ ya giẹgiẹ nẹ. Kene 1 million ke ya giagie ya lele otọ giẹgiẹ, wa cancel vbe ẹghẹ ni. Ẹ wa nu cancel ebe, ọ wẹ rẹ, ya wi rẹ yọ. Gualọ eke ni a gbẹn iye Stella yi vba. Ọmọ, ọmọ. Wa gbe suru abọ. Nọ rre ma na wọn ya tie. Na ka so ye ke ka se ne. Ma so ka se. Oni me, oni me go. Akwe ewe gbe la ba so sa. Atẹn, amolọgbẹn nẹ. Ẹ mu gbe yẹn vbe ariwo mwẹ mẹ. Ẹ na, iwe awun na urhi igho wẹ vbọ. Ya wi vbe ọ wa gbe mwẹ ba ya. Ẹ do tell me that o, like we, ya me ya do now. Ẹ mi wa gba kẹnẹ. Ẹ do da mẹ ki wa. Uwa nu mẹ ta wi mẹ a. Ẹ yi la ba. Ye girlfriend mẹ wa, wo ya so sa. A wẹ. Yọ ni. Iwe. Ghi vba so obọ ye egbe, izin egbe o. Hey, boss mwẹ call mwẹ. Ọ wẹ iran ma vbe ne mẹ so ya movie ye vbe rria vba. So, ma gẹgẹ bu iran. Ame te mo kun su mi a te ri nu wa me tu ma. Ẹgẹgẹ rọ. Nga je, no kere. Onyo, no kun ma ni wa. Ti wa kun na. Wewe ke ba wewe. Ọnẹ ya kẹna. Ko ba ipo ja iwe rẹ pọ. Wa ya gbe, wa kẹ, wa kẹ, wa kẹ. Ya dero ya mu ni kẹrẹ. Wa kẹ, wa kẹ, ya rẹ o. Ya rẹ. Yes. Asu. Oju ọna. Asu. Isẹtin, ẹghe wẹ ta ladian vbe unu na. Ẹghe wẹ ta vbe unu na. Wẹ ta mwẹ gbe uwẹ. Ẹ o, ẹja vbe sunu ma, ẹja vbe sẹ gbe ma ye vberriọ. Ẹmwẹ na na si ẹsọsọ na, ya wa mu wẹ kua. Via ta yan. Ana me wẹ, ẹmwẹ a te, o wẹ ku wa te wọta yeye. O wẹ wa te wọta, o wa mu wa. Wa! Ghe, vbene ima ghi vbe sẹ vbe ẹvbo na, ọ keke na bọ ọmọ dee. Ọ keke na bọ ọmọ dee, vbene a ya dọlọ emwi yi, ẹ vbene a ya gbena, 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 gbena. Igbena na na gele sọ na, wẹ a mu wẹ kọe. Vbene mẹ ye, mẹ ọ khama nọ gha vbiẹ. Mẹ bu da vbe, ẹmwata mẹ ta vbe ẹmwẹ. Wọ na, mẹ ọ khama ọ gha vbiẹ yeye, ẹmwata i ta. Ọ khama vbiẹ mẹ khin. Ẹ wẹ khin. Ọ khama vbiẹ mẹ khin. Sugba guẹ tama wẹ, wẹ, ẹmwata na gbera nọ na, ọ na sọ biẹ ọgbera na ye na. Wa ya mu, wa ya kọe. Emwi rhọkpa sunu. Emwi rhọkpa sunu. Mẹ gha vbiẹ. Emwi rhọkpa sunu. Mẹ gha vbiẹ. Mọ ya wi vbiẹ. Wi mọdo, wi mọdo. Mọ gha vbiẹ. Mọ gha vbiẹ. Ma, a rẹn na ru, wa ba unu wa fiẹ werriẹ, wa ka wa ba rẹn ne uwa, wa rẹn ne uwa ru. Vi ba guẹ. Tọ dede, eghukhu dede. Mu egbe nẹ. Wẹ, agbakọ wẹ nẹ emwi. Ewe khama wẹ, wẹ, akhuẹ, a ya khuẹ. Ya si, ya ye igue. I go back to my place, in uniform wẹ. Okay. La vbe na ta ni o. Ni ta ni. Fi werriẹ o. Change. Okpia okhin. Emwi ya fẹ gba wọn wa, wẹ wo, emwi ya fẹ gu. Emwi kẹ ne wẹ, ne u do khuọ ọkpa yi. Ọ i biẹ nuẹn. Hẹn, wẹ ke ye kekọ. Hẹn, ne a mu Kristi. Mu na, mu na, ru, a ya yo khuọ, emwi ne ọ gba. So, ni, udu ni bu, wa da ize. Yo, Baba. Mo, ewu khama wẹ o. Yo, Baba, wẹ. Akhuẹ na ya kpa ne, Baba, wọ ta ni, uwa i tie mwẹ ke igue a de wẹ zọrọ ne uwa wẹ, ọ sẹ wẹ, ọ kha wẹ, i ghi de, I will not came o, i de, i wa mu wa da gbo ni gbe odọ ni. So, wẹ ko wa de gbe ẹre. Hold yourself. Wẹ ne I ta ya nia, ewu khama wẹ. Ọmọ baba, uwẹ si. Wẹ i ke movie na, emwi ne u rhirhi need wa, u khama mwẹ. Wan, make na make a preparation of that. Nu viọ lele egbe. U te rre ba ya ra otọ. Okay, ọmọ baba. Ya ka mẹ, u ma gbe. Ọmọ baba. Ma gbe, sokpan ekene ẹre ọ ye gbe, ọ ni correct na. A ya must correct ẹ. A fu ẹgbe otọ. Ya kare kpagun ẹnẹ. Oh, ọmọ baba. Kpagun ẹnẹ Fiji. Ọmọ. Ẹwẹ na yo ku otọ so wa o, wa gẹ lọ wa ye mi o. Wẹ o. Ọmọ yi. Wa wẹ kede na. What's name? Wa wẹ kede na. Wọkina, wọkina. Ọmọ ẹgbẹ. Wọkina. Eri wa hi wa jẹ wo na ya kian. Lo, ye, ba ya. Ọmọ ẹgbẹ, eri wa hi wa jẹ wo na ya kian. Ẹ nẹ wẹ mi ya fẹ fi wẹ ria. Eri wa vbe wẹ ghi wa gbe ẹvbo na vbe yan na. Orhunmwu yẹn wẹ ke a tọ, a ba ghi gbe ẹvbo, a na to le wẹ, a gba ma ghi gbe ẹvbo. Ọmọ ẹgbẹ, mẹ, vbene mẹ ye vbe sẹ, Gọe, u na yọ mwẹ nọ vbe okue. Emwi kemwi ne ọ mu kodu mu te, emwi na wegbe na degbe, uhunmwu a ya muẹn. Wa miẹn ọẹn. Uhunmwu a ya miẹn ọẹn. Wa miẹn ọẹn. Vbene u na wẹ emwi de mu dia ma gu ẹban ni. Wa miẹn unu gualọ vbe egbe de mu dia. Yọmọ nene. Yọmọ nene. Wa do khama mwẹ wẹ ne I wẹ egbe do tun ẹ square one. Ne I do a susu ọghọ mọ, ne I a susu ọghọ wọ dọghọ mẹ. Wa. A wa sa kpa sẹ ni, erriọ ghe wa yin sẹ. Wẹ gua fi ọnẹ. Uhunmwu ma ọ gbe wẹ agbọn, wẹ ti gbe igbọn wa nia. Erha vbe wẹ, iran de vbe ọka. Uwẹ miẹn miẹn, did you forget that? Miẹn miẹn, did you forget that? Wẹ ti wa de vbe ọka. A ma ya nu ẹre. Ẹ ti mẹ gbe gbe yọ nia. Ọmọ wẹ gbe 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 de mu da ghe, a ti na ri. Wẹ ra, wa ti, una dey fly. Wa dey, una dey fly. Wa si wa. Kẹ mo do wo gbe mo na, wẹ na gba sẹ. Did I know you? I know you all now. Iran wa nia. Uhunmwu ma ọ gbe wa, ọ gbe wa, but me, I be strong person, una never fit kill me at all. Witchcraft people, ẹgbẹ da, ẹgbẹ ni tin. Ma fi ọdagbe, ma wa, ma wẹ, a do abo, ma fi ọdagbe. We shall see. All right. Ọmọ wẹ gbe mu da ghe ya. Ẹgbẹ rẹ wa fi ase. Bele, bele, ne me wẹ, ẹgbẹ wa, u wa ti, u wa ti, baba fan. U me me ne ya. Idiot. Wa, wa. Wa. Mọ geva. Ẹrọ ighan, ọ ye la ru ẹmwẹ a. So, wẹ dede ẹmwẹ hiehie. Yin ọna, wẹ na miẹn yin ọna. Where do you took it from? Wẹ na miẹn yin ọna, wẹ na miẹn a ma wẹ yin ọna. Wẹ, pa, pa, pa. Every day, I repeat ẹmwẹ ọkpa ma wẹ, we change. Iran wẹ a, they do you. They do you. Me wa, every day we are change. Every day we are change. And you will never change. What about that thing every day? Ọmọ kẹ ba kere wọn. The same thing, nobody repeat itself again. Nobody repeat itself again. How will I talk to you? Make una hear. Make una hear one particular thing. Huh? Wa do wurri owo, wa khama wurri owo, then wa fi aro wa, wa yi aro. Then every day, he ask you, do I, what? Come for village to repeat one word for you, one advice for you every day by day. Who are you? Usa, you are a liar. You will never change. You are a bungalow. Who down, who man? Who change? If you worry at all, you are a sycophant. You are a big liar. I can never believe for you again for my life. Every day, one particular words to you, advice, who are you? I will change, I will change, I will change. Idiot. I ain't live left yet. Idiot. You are lucky when nobody Juliana. Hey, you mean? Eh, Juliana. Me no erọ da fọn nọ te ma die. Ẹgui, ẹgui. La, ere ma do miẹn mwẹ, ma do miẹn mwẹ. Ere wa do miẹn mwẹ, ma do miẹn mwẹ. I know, I know, I know. Ma do miẹn mwẹ nọ, ma wa do gbọn, ẹ na ta vbe fọn. Do miẹn mwẹ, ma. Okay, okay, okay. Ikẹwẹ, ikẹwẹ o. Ha! Ọmọ kẹfẹ ni wa rhia lo a. But what is in the sex? Different women, sex every day. What is it? What is the gain? What do you? Wa khin ye. Wa khama mwẹ. Va khuọnre, khuọnre wa ga ba yan. Hey, best friend wẹ. Wẹ ghẹ. Ai best friend wẹ. Iya. Wẹ mọ sẹ vbe vbe owa na. Do ma gota wọ ẹtẹ wọ, ma gua, wẹ ya hure, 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 me ya hure, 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 hure. Ya hure. Hey, best friend wẹ. Ah? Eh, ẹyẹn miẹn emwi nẹ. Ọgọn khian vẹn na. Edu ma go, ẹmwẹ ma go ta wọ, wa gbere gbere wa. Okay. Mẹ kiri bi, mẹ kiri kiri. Ọrọbosa wẹ ma gba okotọ vbe gbe yi. Wọ wi. Eh, wa nọ mẹ. Wa nọ mẹ emwi nọ wo. Mọ kha ke nọ nọ wẹ emwi nọ wo. Rhunmwuda ọ sẹ wẹ nọ best friend. Wọ miẹn ogun wọ tu kpa mọ. Wọ egbe ra, wọ tu da Ọrọbosa. Egbe na vbe ne uwa ye na. Ah? ne gba da yan filo kọkua. Ọ wa tọ kpẹ, Ogiemwa. Vbe ọkpa vbe ma sunu ka mẹ ka, ka vbe yọ ghẹ, ota mẹ, vbe ọkpa rọ. Ẹhẹn. Vbe ne ma ta, ma ota, idayo. Vbe ọ gie mwẹ, unu gie mẹ gha rrie vbe ota mwẹ, vbe ota mwẹ? Ẹ i yo. Ma ghi kpa ya zọ ni gbe mwẹ vbe ota mwẹ. Zẹ vbe unu ne u gie, I sẹ emwa na guọ ka vbe ye vbe ota mwẹ guan. Ọ na guọ Ogiemwa guan. Ọ na wẹ, ọ na wẹ tota, ne I ya khama vbe avbe ighele, ne iran dee, mẹ ọkpọkpa a rrie uwa, ne iran wẹ ne ọ kẹkẹ vbe uwa. Iran te rre, ọgọ, ọgọ, ma wẹ ne gba vbe a da yọ vbe evba ni, ọ fo Ogiemwa. Ọ ghi mẹ ye ke uwa kpa ghe ya miẹn ọghe vbe ọbọ mwẹ. Uhunmwu zẹ ẹghẹ unu wẹ ke ọghe mẹ ya rrie evba ya miẹn ọkaghele ba. Afo. Vbe ne ma ta, ọ daghe mẹ, I da. Ẹ nọ da vbe bọ yi. Afo gie mwa. Ẹ vbe ne gbe wẹ ya zẹ una nẹ. Ẹ o, uhunmwu wẹ gie mẹ yo. Vbe ne I ta, vbe ne wẹ, ọmọ ẹgbẹ, de vbe ni o, iwẹ de vbe sunu, unu wa di fia, imẹ gbọmwa odua, imẹ a ro ko dia. Wa tọ kpọ de wa, a la la gu ya họn, ibi do ya ta. A ma bu egbe, ẹ i kha evba ban. Oge ma kọ vbe unu gu ẹkun, ọmwa da ẹre, u wẹ rhie aro. A rhie egbe. Wa tọ kpọ de wa.